N'altro goto! Non ti sembra di bere troppo, Dino? L'è che go da rilasarme. Fra 2 ore vo a farme sbusar da na siringa e go un scagaso. Ah, sì? Vai a farti controllare i valori del fegato? Ma sa dito, mato? Ah, che mi go el fegato come un butin de 2 ani, nel senso che el pesa 10 chili. No, no, vo a donar el sangue a l'Avis. I m'à convinto i butei de Concamarise. Oste, me portetu sto goto o gonti da spetar che maura el mosto? Ma, Dino, se vai a donare il sangue, non puoi bere prima. E come no? Eh no. Ma el vin el fa sangue! Va bene, Dino, ma a donare il sangue dovresti comunque arrivarci sobrio. Secondo mi, te si drio torme in giro. E bravo il nostro Dino! Hai fatto proprio una bella cosa a venire qui. Chissà quanti seguiranno il tuo esempio adesso. Dito? Dino, sei una persona famosa! Anca la carta igienica l'è famosa, ma mia par quel i le trata ben. Ecco qui, ho portato i risultati delle analisi del Dino. Dime tuto! Dino, puoi donare il sangue. Ah, el savea mi. Sì, lo puoi donare alla cantina sociale di Negrar. Abbiamo fatto fatica a trovarti i globuli rossi, Dino. Varda che color che el ga el to sangue. El par recioto. Sa podenti far alora? Mi volea far del ben. Puoi ancora farlo, Dino. Basta che torni qui fra 90 giorni e sobrio, mi raccomando. L'è pi facile a dirlo che a farlo. Ma, e intanto? E intanto se bevemo insieme sto reciotin. E mi raccomando, vieni anche tu a donare il sangue e insieme al Dino salverai delle vite umane. Te speto!